Soh Yêsu ma ao chăng hađăch. Khân păng hăn tât ta Yêsu jêh ri lah: Pilat luh đŏng jêh ri lah phung Yuđa: Aơ, gâp njŭn leo Păng padih plơ̆ ma khân may. Pô ri Yêsu luh padih, ndô đon lok soh ao chăng hađăch. Tơ lah phung kôranh ƀư brah n'hanh ma phung tahan gak nây, saơ Yêsu khân păng troh huy. Pilat lah: Sŏk nhôt păng ma khân may nơm, pâng păng ta si tâm rkăng. Pô ri Pilat jao Yêsu ma khân păng, ăn khân păng pâng lơi ôbăl ta si tâm rkăng. Yêsu luh ta bơh nây, păng tui si tâm rkăng păng nơm. Tât ta ntŭk bu moh ntŭk Nting Bôk, nau Hêbrơ lah Gôlgôtha, hêng bu pâng ta si tâm rkăng lĕ. Pilat nchih ngai samƀŭt ntĭm pla ta kalơ si tâm rkăng. Tât ta đŏng hên lah ueh ma Mbơ̆ hađăch Brah Ndu dŭt têh ta kalơ trôk. Bêng ma nau yô̆ nau rŏng ăn mpôl phung kon măng aơ tâm rnglăp ndrel yơk mbah ma hađăch Brah Ndu nơm dŭt têh. Brah ma lĕ rngôch brah, hađăch ma lĕ rngôch hađăch. Hên tâm rnglăp ndrel ŭch yơk mbah ma May mông aơ, dăn Kôranh Brah njuăl Brah Huêng Ueh gŭ trŭm tâm ăp nơm hên, gay ma mƀăr lĕ nau hŏt rah lĕ tơr gĭnh, nau jâk rsuak tâm mông hên yơk mbah aơ, ăn dơi saơ nau khlay ta bơh Kôranh Brah ngăn. Mông aơ Brah Ndu, lĕ rngôch oh nô hên ăn đê̆ mông nkah ndrel nau nêh nji nau khât Kôranh Brah Yêsu Krist ma yor mpôl phung kon. Ơ Kôranh Brah, ta ntŭk May ntrok nây mâu jêng ntŭk May ôh, jêng ntŭk mpôl phung kon. May anh, May tui, May ŭt rpu ma yor nau tih mpôl phung kon. Nar aơ hên tât ta yơk mbah ma Kôranh Brah mâu ring mâu nŭm. Năng ai Kôranh Brah saơ tâm ăp nuih n'hâm hên. Dăn Brah Ndu kăp kơl nkah tôr tâm ăp nơm hên, ăp nuih n'hâm hên, ăn hên gĭt năl nau May nêh nji, May nau dơn, nau May khât ma yor mpôl phung kon. Tâm rnglăp mông aơ, nhhơr program bŭn măng aơ ăn kơt đăp mpăn. Tâm ăp play ngih Brah, ăp nơm nti Kôranh nơm nti kah gĭt ndrel tâm nau Kôranh Yêsu Krist khât dâk rêh. May kăp kơl ngih Brah hên jêh lĕ măng aơ tâm ban đŏng. Jay jao lĕ program, bơh kơt ti pă nơm ngơi, jêh lĕ rngôch bơh mprơ, ŭch mprơ tâm nây ma Kôranh Brah. Nhhơr jao mông, program tâm ti bơh nơm. Moh Kon khlay Yêsu Krist. Amen. Ueh, dăn hên gŭ.